ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܙܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܝܘܚ، ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ، ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܡܝܩܪܐ ܐܠܝܓ. ܡܝܩܪܐ ܐܠܝܓ، ܕܪܚ ܫܠܡܐ ܥܠܘܗ، ܓܢܘܗ ܡܕܥ ܠܗ ܚܙܚ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܝܩܪܐ ܘܡܘܚܒܐ ܐܠܝܓ. ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ، ܒܣܝܡܐ. ܒܥܝܢ ܬܢܢ ܩܕ ܐܢܐ ܒܪܝܢ ܠܐܟܐ، ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܓܘ ܡܬܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܩܕ ܠܐܟܐ ܐܝܬܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܩܘܪܒܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܟܪܣܢܕܪ، ܣܘܪܬܐ ܡܬܐ ܐܘܪܡܝ، ܐܢܐ ܬܡܐ ܒܪܝܢ، ܫܢܬܐ ܕ1947. ܡܢ ܬܡܐ ܐܢܐ ܦܠܝܛܢ، ܚܝܫܢ ܡܘܣܟܘܐ، ܩܪܝܢ ܓܘ ܐܢܣܬܝܬܘܬ ܚܡܫܐ ܫܢ̈ܐ. ܒܬܪ ܦܪܩܬܐ ܕܐܢܣܬܝܬܘܬ ܕܥܪܝ ܠܐܟܐ، ܣܒܒ ܒܒܝ ܘܝܡܝ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܠܐܟܐ. ܐܢܐ ܡܢ ܓܘ ܟܠܦܬܝ ܡܢ ܟܠܗ ܙܥܘܪܐ ܝܘܢ، ܕܥܪܢ ܗܘܐ ܒܝܬܐ ܟܣ ܒܒܝ ܘܝܡܝ. ܕܥܪܝ ܟܪܣܢܕܪ، ܚܪܬܐ ܠܐܟܐ ܦܠܚ ܠܝ ܚܕ ܥܕܢܐ، ܡܘܫܟܚ ܠܝ، ܬܦܩ ܠܝ ܒܚܕܐ ܒܪܬܐ ܣܘܪܝܬܐ، ܫܡܗ ܐܠܐ. ܚܪܬܐ ܓܒܝܪܢ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܚܫܠܢ ܟܣ ܒܒܝ ܘܝܡܝ، ܦܝܫܠܢ ܬܡܐ ܩܘܪܒܐ ܕ10 ܫܢ̈ܐ. ܡܢ ܬܡܐ ܕܥܪܢ ܟܪܣܢܕܪ. ܦܝܫܐ ܝܕܝܥܐ ܒܢܝܢܐ ܕܒܬܘ̈ܝ. ܐܢܐ ܙܘܕܐ ܡܢ 30 ܫܢ̈ܐ ܒܕܐܗܐ ܫܘܠܐ ܦܘܠܚܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܪܣܢܕܪ. ܐܢܐ ܥܕܢܐ ܫܘܪܐ ܠܗ، ܥܕܢܐ Советский Союз ܦܪܩ ܠܗ، ܐܬܐ ܠܗ ܓܘܪܒܟܘܦ، ܐܢܐ ܦܬܚ ܠܝ ܚܕܐ ܦܝܪܡܐ، ܐܢܐ 25 ܫܢ̈ܐ، ܐܗܐ ܦܝܪܡܐ ܦܘܠܚܢܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܪܣܢܕܪ. ܚܪܬܐ، ܥܕܢܐ ܦܘܪܩܠܝ ܐܢܣܬܝܬܘܬ ܝܠܗ ܓܘ ܟܪܣܢܕܪ، ܠܐܟܐ ܬܦܩ ܠܝ ܒܓܝܠܐ ܕܣܘܪ̈ܝܐ ܕܠܐܟܐ. ܓܡܥ ܠܢ ܚܕܐ ܕܣܬܐ، ܓܝܠ، ܒܢܬ̈ܐ ܝܢ، ܬܝܒܐ ܒܩܪܝܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܐܢܣܬܝܬܘܬ ܟܪܣܢܕܪ. ܡܢ ܕܗܝ ܥܕܢܐ، ܐܝ ܐܘ ܦܓܐ ܕܚܝܘܬܐ ܕܝܝ، ܩܕ ܠܐ ܝܢܐ ܦܘܠܚܢܐ، ܚܘܒܝ ܗܘܐ ܦܠܚܬܐ ܓܘ ܐܢ ܓܝܠܐ ܒܘܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܒܩܪܝܐ ܩܐ ܠܫܢܐ، ܓܡܘܚ ܗܘܐ ܐܢ фольклор، ܓܡܘܚ ܗܘܐ информация ܒܘܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܩܕ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܟܪܣܢܕܪ. ܗܪ ܕܝ ܥܕܢܐ ܕܡܪܝܐ ܐܚܢܢ ܓܒܝܪܢ، ܡܢ ܗܠܐ ܚܫܠܢ ܓܘ ܐܘܪܡܝ. ܬܡܐ، ܕܐ، ܓܘ ܒܚܝܐ، ܓܘ ܐܪܡܒܝܪ ܩܘܪܒܐ ܕܐܘܪܡܝ. ܬܡܐ ܒܕܐܗܐ ܫܘܠܐ ܠܐ ܝܘܚ ܦܝܠܗ، ܣܒܒ ܥܕܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ، ܝܠܗ ܣܘܪܝ ܩܡ ܗܘܝ ܠܢ، ܣܘܪܝ ܝܠܗ ܓܘܪܘܣ ܠܢ، ܒܬܪ 10 ܫܢ̈ܐ ܕܥܪܢ ܟܪܣܢܕܪ، ܥܕܢܐ ܕܥܪܢ ܠܐܟܐ ܐܚܪܢܐ، ܓܡܥ ܠܢ ܐܢ ܓܝܠܐ ܩܕ ܡܢܢ ܦܘܠܚܢܐ ܘܩܕ ܫܢܬܐ ܕܐܟܝ ܕܥܪܢ ܡܢ ܗܠܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܟܪܣܢܕܪ، ܠܐܟܐ ܐܚܪܢܐ ܓܡܥ ܠܢ ܟܠ ܓܝܠܐ ܩܕ ܗܠܐ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܕܘܣܬܐ ܕܝܢ ܠܐܟܐ، ܦܬܚ ܠܢ ܚܕܐ ܫܘܬܦܘܬܐ. ܫܡܗ ܡܘܬܒ ܠܢ ܚܝܕܬܐ. ܐܝ ܡܘܬܒ ܠܢ ܫܡܗ ܚܝܕܬܐ ܒܘܬ ܚܪܬܐ ܕܝ ܚܝܕܬܐ ܩܕ ܦܘܠܚܢܐ ܗܘܐ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ22 ܗܠ ܫܢܬܐ ܕ35. ܐܝ ܥܕܢܐ ܩܕ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܕܒܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܩܪ̈ܝܢܐ. ܐܝ ܒܘܪܒܙܠܗ، ܐܝܢܐ ܫܡܗ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ. ܒܒܝ ܪܒܐ ܓܗܐ ܟܝܗܘܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܥܕܢܐ، ܚܪܬܐ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܡܣܟܘܐ ܗܘܡܙܡ ܠܗܘܢ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܡܣܟܘܐ. ܐܢܝ ܐܡܝܪܗܘܢ ܬܝܡܘܢ، ܐܗܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܩܕ ܦܬܚ ܠܗܘܢ ܐܕܝܐ ܓܘ ܡܣܟܘܐ، ܓܘ ܟܪܣܢܕܪ، ܓܘ ܣܢܟܬ ܦܝܬܪܒܘܪܓ، ܐܝ ܥܕܢܐ ܠܝܢܝܢܓܪܕ، ܓܘ ܪܘܣܬܘܒ، ܓܘ ܝܪܝܘܢ، ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܟܐ ܒܚܝܐ ܝܗܘܘ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܘܕܐܟܝ ܠܐ ܒܫܡܐ ܕܝܗ، ܫܘܬܦܘܬܐ ܚܝܕܬܐ ܩܕ ܡܢ ܩܕܡ ܐܚܬܘܢ ܐܬܝܬܘܢ ܘܝܕܥܝܬܘܢ ܓܝܠܐ ܝܬܘܢ ܘܐܕܝܐ ܙܐ ܝܬܘܢ. ܡܘܕ ܫܘܠܢ̈ܐ، ܡܘܕ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܒܬ ܝܠܗ؟ ܐܘ ܐܕܝܐ ܟܡܐ ܗܕܡ̈ܐ ܕܝܘܟܘܢ؟ ܡܘ ܥܒܕܐ ܝܬܘܢ ܐܕܝܐ؟ ܐܕܝܐ ܦܘܠܚܢܐ، ܕܐܟܝ ܬܢܚ، ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܓܪܓ ܬܢܚ ܩܕ ܡܦܪܡܢ ܒܘܩܪܐ. ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܕ ܪܫܝ ܝܢܐ. ܫܢܬܐ ܕ62، ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܪܣܢܕܪ، ܓܡܥ ܠܗܘܢ ܩܕ ܟܠܗ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܟܠܗ ܡܠܬ̈ܐ ܩܕ ܠܐܟܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ. ܩܕ ܥܒܕܝ ܚܕ ܝܘܣܘܪܐ. ܠܐ ܝܘܣܘܪܐ. ܚܕ ܫܘܬܦܘܬܐ ܩܕ ܟܠܗ ܥܒܝܪܬܐ ܓܘ. ܫܡܗ центр. Центр. ܠܫܢܐ ܪܘܣܢܝܐ центр ܝܥܢܝ ܦܪܠܘܟ. ܐܝ ܥܕܢܐ ܫܒܥܐ، ܫܬܐ، ܠܐ، ܫܒܥܐ ܫܘܬܦܘܬ. ܕܪܢܐ ܓܪܫ ܚܘܬ memorandum. Memorandum ܩܕ ܟܠܗ ܡܠܬ̈ܐ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ، ܓܡܥܝ ܓܘ ܚܕ ܕܣܬܐ. ܩܢܛܪܘܢ. ܩܢܛܪܘܢ. ܣܒܒ ܕܐܢ Soviet Union ܒܘܩܪܐ ܡܠܬ̈ܐ ܒܚܘܕܝܕܐ ܕܡܠܟܘܬܐ، ܒprogram ܕܡܠܟܘܬܐ ܐܝܢܐ ܢܝܫܘܟܘܢ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܡܢ ܕܐܗܐ؟ ܐܝܕܢ Soviet Union ܬܠܚ ܠܗ، ܡܠܬ̈ܐ ܫܘܪܝ ܠܗܘܢ ܒܪܒܘܙܐ، ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܚܘܛܐ، ܦܪܫܐ، ܦܠܫܐ، ܩܕ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܠܐ ܗܘܝ ܡܢ ܦܪܠܘܟ ܡܠܬܐ. ܐܝܬ ܠܐܟܐ ܓܘ Краснодар ܪܒܐ ܡܠܬ̈ܐ ܐܝܬ. ܟܘܦ ܐܚܬܘܢ، ܙܘܕܐ ܡܢ 120 ܕܐܢܝ ܠܐܟܐ. ܐܢܝ ܡܠܬ̈ܐ، ܐܢܝ ܡܠܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܩܕ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ ܓܘ Краснодар ܝܢ ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܪܒܐ ܪܒܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܡܠܬ̈ܐ ܐܝܬܢ. ܐܚܬܘܢ ܢܝܫܘܟܘܢ ܐܗܐ ܝܗܘܐ، ܚܝܕܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܓܡܥܝܬܘܢ ܗܘܐ ܠܗ ܟܠܗ ܐܢܝ ܓܘ ܚܕ ܩܢܛܪܘܢ ܩܕ ܠܐ ܒܪܒܙܝܬܘܢ ܗܘܐ. ܐܕܝܐ ܒܘܩܪܐ ܠܐ ܚܒܝܬܐ ܝܠܗ، ܐܚܬܘܢ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܕܓܢܘܟ، ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܘ ܩܐ ܗܩܘܢ ܩܕ ܟܠ ܡܠܬ Краснодар، ܣܘܪܝܝܐ ܓܢܗ ܩܐ ܓܢܗ ܦܘܠܚܢܐ. ܐܚܢܢ ܒܓܡܥܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܠܫܢܐ، ܒܝܠܦܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܠܫܢܐ، ܐܚܪܢܐ folklore، ܒܓܡܥܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܒܝܘܡܢ̈ܐ ܕ ܩܕ ܕܡܠܬ، ܚܕ ܒܢܝܣܢ، ܚܪܬܐ، ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ. ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܟܐ ܐܙܚ ܗܘܐ ܐܘܪܡܝ، ܬܡܐ concert ܥܒܕܚ ܗܘܐ، folklore. ܐܚܢܢ ܦܘܠܚܢܐ ܓܢܢ ܒܥܒܕܐ. ܦܬܚ ܠܢ ܚܕ ܕܣܬܐ، ܐܝܬ football. ܚܪܬܐ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ91 ܫܘܪܝ ܠܢ ܒܓܡܥܐ ܓܘ ܐܘܪܡܝ ܒܘܬ football، ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ football، ܦܘܬܒܘܠܝܣܬ̈ܐ ܕܕܣܬܐ ܕfootball ܡܢ ܡܣܟܘܐ، ܣܢܟܬ ܦܝܬܪܒܘܪܓ، ܪܘܣܬܘܒ، ܐܪܡܝܢܝܐ، ܓܘܪܓܝܐ، ܡܢ ܟܠ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܒܓܡܥܐ ܝܘܚ ܩܘܪܒܐ ܕ10، 12 ܕܣܬ̈ܐ football، ܬܡܐ ܡܥܒܘܪܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܓܘ ܐܘܪܡܝ. ܚܪܬܐ ܥܒܝܕ ܠܢ festival ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ92. ܡܝܩܪܐ ܐܠܟ، ܐܕܝܐ ܒܘܬ football، ܓܘܬܐ ܕܐܩܠܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ ܐܕܝܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܒܫܡܥܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܕܝܘܟܘܢ ܐܗܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܗܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܐ ܘܬܫܥܝܬܢ، ܐܝܬܘܬܢ، ܡܘܕ ܦܨܘܠܝܬܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܕܐܟܝ ܓܪܘܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܗܐ ܠܫܢܐ ܠܐ ܬܠܩ، ܡܣܒܒ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܚܕܪܚ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܝܘܪܘܦ، ܐܡܪܝܟܐ، ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܟܢܕܐ، ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܝܢ ܠܫܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܠܦܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܠܫܢܐ ܕܗܘ ܐܬܪܐ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘܗ، ܪܒܐ ܪܗܬ، ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܠܫܢܐ ܕEnglish، ܠܐܟܐ ܪܘܣܢܝܐ، ܓܘ ܝܘܪܘܦ ܟܠ ܚܕ ܐܬܪܐ ܓܢܗ، ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܓܘ ܟܢܕܐ، ܐܚܬܘܢ ܡܘܕ، ܐܗܐ problem، ܦܨܘܠܝܬܐ ܒܝܬܘܢ ܫܩܠܝܬܘܢ. Problem، ܐܗܐ problem ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܡܢ ܓܠܕܐ، ܒܘܬ ܕܐܗܐ problem ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܚ ܪܒܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܫܘܬܦܘܬܐ ܕܝܢ ܡܠܟܘܬܐ ܝܗܒܠܗ ܐܝܙܢ ܩܕ ܓܘ ܡܕܪܣܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܡܬܐ ܕܐܘܪܡܝ، ܡܩܪܝ ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ ܒфакультатив، факультатив ܕܐܕܝ، ܠܐ ܦܪܘܓܪܡܐ. ܠܐ ܦܪܘܓܪܡܐ. ܐܝܢܐ ܡܓܝܒܐ ܕܪܒܝ ܝܗܒܐ. ܐܝܢܐ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܟܐ ܡܨܐ ܠܐ ܐܬܝܐ ܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܪܘܓܪܡܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ. ܓܘ ܦܪܘܓܪܡܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܘܥܒܪܐ. ܐܝܢܐ ܐܝ ܫܡܐ ܝܠܗ факультатив. ܐܝܢܐ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ92 ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܓܘ ܡܕܪܣܐ ܡܩܪܘܝܐ ܩܐ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܕܝܘܡ ܡܘܕܝ ܝܬܘܢ ܥܒܕܐ؟ ܐܕܝܘܡ ܬܡܐ ܡܘܥܒܪܐ ܝܢܐ ܓܘ ܦܪܘܓܪܡܐ، ܡܩܪܘܒܐ ܝܢܐ ܡܢ ܟܠܣܐ ܕܬܠܬܐ ܗܠ ܟܠܣܐ ܕ10. ܐܝܢܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܢܐ ܡܐܟ ܡܢܕܝ ܕܦܪܘܓܪܡܐ ܕܡܕܪܣܐ. ܚܘܟܡܐ، ܐܝ. ܦܪܒܠܝܡܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܗܘܐ ܣܒܒ ܡܩܪܝܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ. ܐܢܫ̈ܐ ܨܦܝܝ ܠܫܢܐ ܝܕܥܝ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ. ܟܕ ܩܡܬܐ ܓܪܓ ܡܫܟܚ ܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܫܢܐ ܝܕܥ، ܚܕ ܦܪܟܐ. ܚܪܬܐ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܡܘܥܒܪܢ ܓܘ ܐܘܪܡܝ ܓܘ ܡܕܪܣܐ. ܡܘܫܟܚ ܠܢ ܚܕ ܒܪܬܐ، ܓܝܠ ܩܕ ܐܝ ܡܘܩܪܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܓܘܪܓܝܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܓܪܕܒܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܐܟ ܡܢܕܝ ܡܕܪܣܐ ܚܘܫܝܒܐ. ܟܐ ܙܝܡܐ ܚܕܟܐ، ܐܝ ܚܕܟܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܗܘܐ ܡܩܪܝܬܐ. ܚܝܠܢ ܩܕ ܡܘܥܒܪܢ ܓܘ ܐܝܢܣܬܝܬܘܬ، ܐܝ ܐܝܢܣܬܝܬܘܬ ܦܝܕܓܘܓܝܩܐ ܦܘܪܩܠܐ. ܚܪܬܐ ܩܡ ܗܘܝ ܠܗ ܐܝܙܢ ܩܕ ܓܘ ܡܕܪܣܐ ܡܩܪܝܢ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܦܪܩ ܠܗ ܠܫܢܐ ܪܘܣܢܝܐ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܘܥܒܪܢ ܓܘ ܦܪܘܓܪܡܐ ܕܡܕܪܣܐ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܣܒܒ ܡܩܪܝܢܐ ܠܝܬ ܠܗ. ܐܕܝܐ ܫܘܪܐ ܠܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܟܪܣܢܘܕܪ ܡܕܪܣܐ ܕܚܘܫܝܒܐ ܗܕܟܐ ܬܢܐ. ܡܝܩܪܐ ܐܠܟ، ܐܚܬܘܢ ܡܐܟ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܪܐ ܕܢܣܝܢܐ ܩܪܝܐ ܘܡܪܐ ܕܝܘܠܦܢܐ ܥܠܝܐ، ܬܚܡܢܬܘܟܘܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܘܬ ܠܫܢܐ ܕܓܢܢ؟ ܐܚܢܢ ܕܐܟܝ ܟܐ ܡܨܚ ܓܢܢ ܚܕ ܡܟܠܐ، ܠܐ ܒܠܫܢܐ ܟܐ ܡܨܚ، ܒܠܫܢܐ ܟܐ ܡܨܚ، ܝܢ ܡܘܕܝ ܓܘ ܕܝܘܚ ܠܐ ܐܚܟܝ ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܚܫܒܢܚ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ. ܣܒܒ ܐܢܝ ܟܬܡܝܬ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܐܚܟܝ ܠܐܟܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܙܐ ܐܝܬ ܠܢ، ممكن ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܡܩܪܝܢܐ ܠܫܢܐ ܕܓܢܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܢܐ ܗܠ ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܩܪܝܐ ܝܢܐ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܝܪܢ، ܡܢ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ ܥܝܪܩ، ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܠܫܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ ܗܠ ܐܚܬܘܢ، ܣܒܒ ܐܚܬܘܢ ܙܐ ܒܫܢ̈ܐ ܕܥܒܝܪܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܠܐܟܐ ܐܝ ܦܣܣܐ ܕܩܪܝܬܘܢ ܗܘܐ ܠܫܢܐ ܕܓܢܢ، ܝܢ ܡܩܪܝ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ. ܐܢ ܒܥܝܬ ܒܬ ܬܢܢ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܓܢܝ ܘܕܐܫ. ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܬܢܢ ܩܕ ܡܝܟܐ ܝܠܗ ܚܕ ܫܘܪܐ ܠܢ ܐܗܐ ܫܘܠܐ. ܓܪ ܚܝܠܐ ܡܚܚ ܩܕ ܕܫܢܐ ܝܬ ܓܝܠ، ܩܕ ܟܐ ܡܨܝ ܗܡܙܡܝ، ܩܕ ܗܘܝ ܠܗܘܢ ܦܪܟܬܝܟܐ. ܡܝܩܪܐ ܐܠܟ، ܐܚܬܘܢ ܐܡܝܪܘܟܘܢ ܩܕ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ ܫܘܬܐܣܝܬܘܢ ܚܕ ܩܢܛܪܘܢ، ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܕܡܠܬ̈ܐ ܐܢ ܒܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܓܘ ܡܝܬܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܢܛܪܘܢ. ܐܗܐ ܩܢܛܪܘܢ ܡܘܕܝ ܟܪܒܬ ܠܗ ܩܐ ܫܡܐ ܕܝܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܩܕ ܪܒܐ ܡܢܝܗܝ ܪܘܣܢܝܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܗܐ ܩܢܛܪܘܢ ܪܒܐ ܗܘܡܙܡ ܠܗܘܢ ܒܘܬ ܟܠ ܡܠܬ̈ܐ، ܐܘܦ ܙܐ ܒܘܬ ܡܠܬܐ ܕܣܘܪ̈ܝܐ. ܓܘ ܓܙܝܬܐ، ܣܦܪܙܠ، ܓܘ TV، ܓܘ ܕܐܢܝ ܩܕ ܡܥܒܘܪܐ ܗܘܐ ܦܣܬܝܒܠ̈ܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܠܐܟܐ، ܕܣܬܐ ܕܝܢ ܬܡܐ ܡܚܙܘܝܐ ܗܘܐ ܪ̈ܓܕܐ ܕܝܢ، ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܝܢ، ܠܒܫܬܐ ܕܝܢ. ܚܪܬܐ ܦܝܠܡܐ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܩܐ ܟܠ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܦܪܘܓܪܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ، ܪܒܐ. ܕܐ ܟܢܬܪܘܢ. ܚܕ ܕܐ ܬܐ ܠܗ ܚܕ program، ܦܝܠܡ ܐܬܐ ܠܗ. ܚܕ ܨܦܝܝ ܦܝܠܡ ܒܘܬ ܐܘܪܡܝ ܕܝܢ، ܒܘܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܒܘܬ ܡܠܬ، ܒܘܬ ܟܠ. ܟܠ ܡܘܚܙܐ ܠܢ ܩܐ ܟܠ ܪܘܣܝܐ، ܪܘܣܝܐ. ܚܪܬܐ ܐܗܐ ܟܢܬܪܘܢ ܡܠܝܠܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܫܒܥܐ ܡܠܬ̈ܐ. ܐܕܝܐ ܬܡܐ ܓܡܝܥܐ ܝܢܐ 35. 35 ܡܠܬ̈ܐ. ܓܘ ܕܐܢܝ 35 ܡܠܬ̈ܐ، ܡܠܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܝܬ ܠܗ ܦܪܝܫܬܐ. ܟܕ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܪܒܐ ܗܙܘܡܐ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܫܪܘܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ ܩܕ ܬܫܥܝܬܐ ܕܝܢ ܪܒܐ ܥܬܝܩܬܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܗܠܐ ܦܝܫܐ ܠܐܟܐ ܕܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܝܠܗ. ܠܫܢܢ، ܠܫܢܢ ܦܝܫܐ ܠܗ. ܩܪܝܬܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ. ܬܢܚ folklore ܕܝܢ، ܪܩܕܐ، ܫܘܪܝܐ، ܙܡܪܝܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ. ܠܒܫܐ ܕܝܢ ܕܐ، ܒܙܘܙ̈ܐ ܕܐ ܟܢܬܪܘܢ، ܠܒܫܬܐ ܕܝܢ ܕܐ ܡܘܚܝܛܐ. ܐܝ، ܡܘܚܝܛܐ. ܐܕܝܐ ܟܠ ܫܢܬܐ ܐܕܝܐ، ܐܝ، ܐܝܟܐ ܒܪܚܫܚ، ܒܠܒܫܚ، ܬܢܚ ܕܝܠܝܓܨܝܐ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ، ܐܝ. ܒܠܒܫܚ، ܓܘܠ ܕܝܢܐ ܒܪܚ ܓܘ ܕܣܬܐ ܕܟܠ ܡܠܬ، ܒܪܚܫܚ. ܬܐ، ܟܕܝܢ ܕܐ ܡܪܢ ܚܝ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܚܝ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܕܝܐ ܡܢ ܐܝܡܢ ܕܒܩܪܐ ܕܐܘܪܘܣܢܝܐ ܕܠܐܟܐ، ܝܢ ܐܪܡܢܝܐ، ܝܢ ܗܘܫܥܪܐ ܘܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ ܩܕ ܐܝܬܢ ܠܐܟܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܚܝܐ ܝܢܐ. ܐܘܦ ܙܐ ܐܕܝܐ ܪܒܐ ܟܘܡܐ ܟܒܝܕ ܠܢ ܩܕ ܡܢ ܕܝܢ ܕܡܠܟܘܝܬܐ ܩܕ ܦܠܛ ܠܗܘܢ ܡܢ ܪܘܣܝܐ. ܠܐܟܐ ܪܒܐ ܥܒܝܪܗܘܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ. ܡܢ 1800 ܓܢܝܗܝ ܐܕܝܐ ܙܘܕܐ ܡܢ ܐܫܬܐ ܐܠܦ̈ܐ ܓܢܝܗܝ ܠܐܟܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ. ܡܝܩܪܐ ܐܠܟ، ܐܚܬܘܢ، ܝܕܥܬܘܟܘܢ، ܝܘܠܦܢܘܟܘܢ ܘܢܣܝܢ̈ܐ ܕܐܝܬܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ، ܘܝܘܠܦܢܐ ܕܐܝܬܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܬܫܥܝܬܐ، ܒܘܬ ܝܘܠܦܢܐ ܒܘܬ ܡܪܕܘܬܐ، ܪܒܐ ܪܒܐ ܝܢܐ ܓܘ ܚܕ ܓܗܐ ܠܐ ܡܨܚ ܟܠܗ ܐܢܐ ܡܢܘܟܘܢ ܫܩܠܚ ܠܗܘܢ، ܐܚܢܢ ܫܩܠܚ ܩܘܠܐ ܡܢܘܟܘܢ ܩܕ ܓܘ ܕܥܬܝܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܢܣܝܢ̈ܐ ܕܐܝܬܠܘܟܘܢ ܓܘ ܟܠ ܦܘܬ ܝܢܐ، ܟܠ ܓܗܐ ܚܕܟܡܐ ܕܩܝܩ̈ܐ ܥܕܢܘܟܘܢ ܡܬܝܬܘܢ ܠܗ ܗܡܙܡܝܬܘܢ ܩܬܢ، ܘܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܐܕܝܐ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܩܬܘܟܘܢ ܘܩܬܢ، ܫܩܠܝ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܢܣܝܢ̈ܐ ܕܐܝܬܠܘܟܘܢ ܓܘ ܚܝܘܬܐ. ܐܗܐ ܕܚܕ. ܕܬܪܝ، ܒܫܘܪܝܐ ܕܗܡܙܡܢܘܟܘܢ ܐܡܝܪܘܟܘܢ ܩܕ ܐܢܐ ܒܒܝ ܓܘ ܡܬܐ ܕܐܘܪܡܝ ܝܗܘܐ، ܣܘܦܘܪܓܢ ܝܗܘܐ، ܓܢܘܟ ܒܕ ܒܪܝܐ ܝܘܬ ܠܐܟܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ. ܐܢ ܡܘܡܟܢ ܝܠܗ ܡܬܘܝܢܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܘܕܥܢܘܬܐ ܟܪܝܬܐ ܙܐ ܝܗܒܝܬܘܢ ܒܚܘܬܡܐ، ܩܕ ܐܗܐ ܡܝܩܪܐ ܐܠܟ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܒܪܝܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܒܒܘܗ ܘܣܒܘܗ ܡܐܝܟܐ ܝܢܐ، ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܩܕ ܩܬܘܟܘܢ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ، ܝܕܥܝ ܐܠܟ ܡܢܝ ܝܠܗ. ܓܘ ܕܥܬܝܕ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܘܬ ܟܠܗ ܩܨܬܐ، ܐܚܬܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܚܐ ܕܩܕ ܡܝܩܪܬܐ ܙܗܪܐ ܦܝܠܡܐ ܒܫܩܠܐ ܝܗܘܐ، ܐܚܢܢ ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܩܕ ܪܒܐ ܪܒܐ ܡܘܕܥܢܘܝܬ̈ܐ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܓܘ ܕܥܬܝܕ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܢܝ ܙܐ ܒܫܩܠܚ ܠܗܘܢ، ܒܬ ܡܫܡܥܚ ܠܗܘܢ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܪܒܐ ܪܙܝ ܝܘܢ ܒܕܐܗܐ ܫܘܠܐ. ܦܠܚܚ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܩܕ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܥܒܕܚ ܠܗ ܩܕ ܙܗܪܐ ܦܝܠܡ ܫܩܠܐ ܠܗ ܒܘܬ ܟܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ ܡܢ ܥܕܢܐ ܕܐܬܝܬܐ ܠܐܟܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܕܕܪܐ ܕܥܒܝܪܗ، ܗܠ ܐܕܝܘܡ. ܒܒܝ ܒܪܝܠܗ ܓܘ ܐܝܪܢ، ܓܘ ܣܘܦܘܪܓܢ، ܫܢܬܐ ܕ1900. 14 ܫܢ̈ܐ ܬܘܠܐ ܕܢ ܡܘܝܠܗܘܢ ܡܘܒܪܢ ܓܘ ܪܘܣܝܐ. ܕܢ ܬܪܝܟܬܐ، ܒܥܕܢܐ ܕܦܠܫܐ ܕܚܕ. ܝܡܝ ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܬܐ، ܐܚܪܢܐ ܡܬܐ ܐܘܪܡܝܐ ܝܬܘܐ. ܦܪܠܓܐ ܕܐܪܡܢܝܐ ܐܕܝܐ. ܐܪܡܝܢܝܐ ܘܬܘܪܟܝܐ، ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܢܗܪܐ ܕܐܪܟܣ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܣܘܪܬܐ ܡܬܐ ܐܘܪܡܝܐ. ܐܢܝ ܕܟܕ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܬܐ ܒܚܝܐ ܗܘܘ ܝܬܝܒ̈ܐ ܡܢ ܓܢܘܗ ܐܘܪܡܝܐ، ܡܢ ܡܬܐ ܒܝܬ ܠܐܟܐ، ܩܘܪܒܐ ܕ 25 ܫܢ̈ܐ ܩܡ، ܙܘܕܐ، 35 ܫܢ̈ܐ ܩܡ ܫܘܪܝ ܠܗ ܕܗܘܝ ܚܕ. ܡܢ ܬܡܐ ܐܢܝ ܥܪܩ ܠܗܘܢ ܡܢ ܟܘܪ̈ܕܝܐ، ܟܘܪ̈ܕܝܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܐܢܝ ܩܕ ܟܘܪ̈ܕܝܐ ܠܐ ܩܛܠܝ ܠܗܘܢ، ܥܪܩ ܠܗܘܢ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܠܐܟܐ ܪܘܣܝܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܘܒܐܢ، ܟܪܣܢܘܕܪ. ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܠܐܟܐ. ܓܘ ܡܬܘܬ̈ܐ ܕܪ̈ܘܣܢܝܐ. ܫܢܬܐ ܕ24، ܡܬܘܬ̈ܐ ܕܪ̈ܘܣܢܝܐ، ܝܗܒ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܥܦܪܐ ܩܕ ܐܢܝ ܥܪܩ ܠܗܘܢ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܬܐ ܐܘܪܡܝܐ ܠܐܟܐ. ܝܗܒ ܠܗܘܢ ܥܦܪܐ ܩܬܝ. ܐܢܝ ܕܘܟܬܐ، ܫܡܗ ܡܘܬܐ ܠܗ ܐܘܪܡܝ. ܝܡܝ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܬܐ ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ، ܐܬܝܬܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܒܒܒܐ، ܒܒܝ ܡܢ ܕܦܝܫ ܠܗ ܫܢܬܐ ܕ 33، ܓܘ ܐܘܪܡܝܐ، ܗܘ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܝ، ܓܘܝܪܗܘܢ، ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܬܡܐ، ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܪܒܥܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܡܝܩܪܐ ܐܠܟ، ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܩܐ ܟܠܗ ܕܐܢܝ ܡܘܕܥܢܘܝܬ̈ܐ ܕܝܗܒܐ ܠܘܟܘܢ ܒܘܬ ܓܢܘܟܘܢ، ܒܘܬ ܦܘܠܚܢܘܟܘܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ. ܗܪ ܕܐܟܝ ܕܗܘܡܙܡ ܠܢ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܥܬܝܕ ܩܘܪܒܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܗܩܝܬܘܢ ܒܘܬ ܓܢܘܟܘܢ، ܐܕܝܐ ܕܐܟܝ ܕܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܒܢܝ̈ ܡܬܐ ܕܣܦܘܪܓܢ ܝܢܐ ܚܙܡܢܘܟܘܢ ܐܝܣܚܢܝ، ܐܝܣܚܢܘ ܒܥܝܢܐ ܠܐܟܐ، ܓܘ ܕܥܬܝܕ ܒܬ ܗܡܙܡܝܬܘܢ ܒܘܬ ܕܐܢܝ، ܪܒܐ ܒܬ ܗܘܝܢ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܩܐ ܟܠ ܚܘܒܐ ܕܡܘܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܩܬܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܩܕ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܠܐܟܐ. ܚܪܬܐ ܪܒܐ ܒܘܩܪ̈ܐ ܡܘܬܝ ܠܘܟܘܢ ܩܐ ܕܝܢ. ܓܪܓ ܕܝܐ ܬܚܡܢܚ، ܡܫܟܚܚ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܐܢ ܘܪܩ ܩܕ ܗܩܘܢܐ ܒܘܬ ܬܫܥܝܬܐ ܕܝܢ. ܚܪܬܐ ܐܚܪܢܐ ܬܦܩܚ، ܗܩܝܚ ܠܗܘܢ، ܬܢܚ ܠܗܘܢ ܩܐ ܟܠܗ ܩܕܝܬܝ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܒܬ ܗܘܝܢ ܡܢܬܐ ܡܢܘܟܘܢ ܩܐ ܟܠ ܚܘܒܘܟܘܢ. ܠܐܟܐ ܐܬܐ ܠܢ، ܡܝܩܪܬܐ ܐܠܐ، ܒܪܙܘܓܘܟܘܢ، ܒܪܬܘܟܘܢ، ܪܒܝ ܢܝܢܐ، ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܥܡܘܟܘܢ، ܩܕ ܩܒܠܝܬܘܢ ܠܢ، ܒܚܪܡܫܚ ܠܢ ܟܣܠܘܟܘܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܐܢܐ ܒܬ ܐܙܠܢ ܡܐܟܐ، ܐܝܢܐ ܡܝܩܪܬܐ ܙܗܪܐ ܠܐܟܐ ܝܠܗ، ܐܝܡܢ ܕܕܥܪܘܟܘܢ ܟܠܢܝ ܗܡܙܡܬܐ ܗܡܙܡܠܢ، ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܠܗܘܢ، ܡܫܡܥܚ ܠܗܘܢ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܒܘܫ ܡܫܝܢܐ.